Сыктывкарын ӧткымын автобус кутасны ветлыны выль ног. Сідз, 17-ӧд, 18-ӧд да 54-ӧд маршрутъяс лоӧны магистральнӧйӧн, схемаыс выльмас. Та йылысь юӧртісны юркарса администрацияын. Но тайӧ абу на став вежсьӧмыс. Стӧчмӧдас Павел Королёв. Август медводдза лунсянь Сыктывкарын кутасны збыльмӧдны общественнӧй транспорт оптимизируйтан уджтас. Оптимизация кывсӧ йӧзыс важӧн нин ӧткодялӧны ставсӧ дзугӧм да кисьтӧмкӧд. Мый таысь артмас, лоас регыд нин тӧдса. Но Москваын чайтӧны, йӧзлы таысь лоас сӧмын бур. Буретш юркарса транспорт шӧрин котыртіс туясьӧм, медым выль ног котыртны Сыктывкарын автобусъяслысь ветлӧмсӧ. Сыктывкар движется полностью по правильному пути, замерены пассажиропотоки, рассчитаны показатели качества. Сыктывкар восьлалӧ колана туйӧд. Ми арталім, кымын морт ветлӧ общественнӧй транспортӧн. Видлалім став маршрутсӧ. Та вылӧ подуласьӧмӧн зілям котыртны автобусъяслысь ветлӧмсӧ, медым йӧзыс ӧдйӧнджык вермисны воӧдчыны карлӧн быд пельӧсӧ. Вежсьӧмъяс пыртасны 17-ӧд, 18-ӧд да 54-ӧд маршрутлӧн уджӧ. Найӧ лоасны магистральнӧйясӧн. Ставныс найӧ кутасны мунны автопавильонӧ, а 18-ӧд да 54-ӧд автобусъяс кутасны вӧрзьыны СЛПК-сянь. Ветлан схемаыс тшӧтш вежсяс. Есть две основные улицы: проспект Бумажников и улица Мира. Ӧтар автобусыс кутас мунны Коммунистическӧй, а мӧдарыс Октябрьскӧй шӧртуйті. Эжваса олысьяс вермасны асьныс бӧрйыны автобус, мыйӧн ӧдйӧн позяс воӧдчыны карлӧн быд пельӧсӧ. Но став эжваса олысьыс гӧгӧрвоӧ, мыйла тайӧ колӧ вӧлі вӧчны. Я житель Эжвы, добираюсь, ну как, на автобусе. Обычно это 18-й либо 54-й, смотря куда мне нужно ехать. Но, если честно, я не особо поняла. Я читала новости, то, что меняется маршрут. Ну, я думала, то, что они как ездят, так и будут ездить. Просто конечная и начальная точка будет другая. Так, наверное, или нет? Пока была в шоке, конечно, потому что я часто езжу в Эжву на дачу. Как это будет 54-й, вообще непонятно. И вообще, на основании чего его меняют. Это получается, он уже не будет там останавливаться, будет доходить куда-то до ЛПК. Во-первых, дальность такая будет. Их так-то ждёшь эти 15-20 минут, бывает дольше 54-й, чтобы оттуда выехать. Не знаю, я думаю, это неудобно, хотя кто меня будет спрашивать. Юасьны, буракӧ, оз кӧсйӧй. Мэрияын чайтӧны, мый ставыс тайӧ абу йитчӧма эжваса олысьяскӧд. Мы понимаем, что вот эти изменения, они вообще в большей степени даже не про эжвинцев. Тайӧ йитчӧма абу Эжва, а став карса олысьыскӧд. Талун Эжва районысь позьӧ зэв кокньыда воӧдчыны. Некутшӧм мытшӧд та серти оз ло. Но и карлӧн мукӧд районъясысь йӧзыс оз ошкӧй тайӧ вежсьӧмсӧ. Такое ощущение, что администрация живёт в другом регионе. Я против. Не надо никаких изменений. С нынешним маршрутом всё в порядке и всё удобно. Я вообще не понимаю, что творится в голове у людей, которые от своего безделья это придумывают. Кыдзи сэсся воӧдчыны Эжвасянь Карл Маркс нима уличаӧдз? Кыдзи Максаковкаысь студентъяс кутасны мунны Габов нима изэрдӧдз? 12-ӧд маршрут бырӧдісны, а кыдзи сідзкӧ воны аэропортӧ либӧ кардиошӧринӧ? Бӧръяас ветліс 17-ӧд автобус, но ӧні сійӧ сэтчӧ оз кут мунны. Буракӧ, колӧ ветлыны кык-куим автобусӧн. Но таысь ковмас вештыны унджык сьӧм, юасьӧны карса олысьяс. Мэрия налы вӧзйӧ ньӧбны сідз шусяна транспортнӧй карта. Есть возможность приобретения безлимитной транспортной карты. Позьӧ ньӧбны «Бур туй» транспортнӧй карта. Сентябрь медводдза лунсянь позяс нӧшта вынсьӧдны ӧти, куим да сизим лун кежлӧ проезднӧйяс. Кыдзи петкӧдлӧны лыдпасъяс, татшӧм картаӧн вӧдитчысьяс шӧркодя вештӧны автобусӧн ӧтчыд мунӧмысь 25 шайт. Мэрияын висьталӧны, ставыс тайӧ отсалас сӧвмӧдны карса общественнӧй транспорт. Но кыдзи ставыс лоас збыль вылас, ми тӧдмалам нин август медводдза лунӧ. Павел Королёв, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.